Aaniin miinawaa. Giga-dazhindaamin gaa-izhichigewaaj anishininiwag. Bizindan, giga-ikid dash gakina gegoon gaa-ikidowaaj. Haaw sa, maajitoodaa. Aaniin. Aaniin, John. Aaniin ezhichigeyin? Oo, aaniin Margaret, indanamichige. Giin dash? Gaawn gegoon. Aaniin gaa-izhichigeyin noongom gaa-dibikak? Ingii-wiisin. Aaniin waa-izhichigeyin waabang? Inga-anokii gizhebaawagak. Aan ezhisej maadanokiiyin? 6 izhisej. Iyoo, indawaa wiiba. Enh, indaa-nibaa iidog. Haaw, mino-nibaan. Haaw sa, baanimaa apii. Wegonen nishtam gaa-gagwedwej Margaret? Aan ezhichigeyin? Wegonesh o'o gaa-ijigaadeg? What are you doing? Haaw, giinishtam ikidon. Aan ezhichigeyin? Aan ezhichigeyin? Aan ezhichigeyin? Gakina maamaw. Aan ezhichigeyin? Aan ezhichigeyin? Mii gwayak. John is reading. Aaniish ekidod iwe? Indanamichige. Haaw, ikidon. Indanamichige. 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 Mii gwayak. Aaniish ezhichigej Margaret? Gaawn gegoon. Gaawn gegoon ji-doodang Margaret. Ikidon o'o. Gaawn gegoon. Gaawn gegoon. Gaawn gegoon. Mii gwayak. John gagwedwe, what did you do tonight? Aaniin ekidong o'o? Bekaaj ikidon. Aaniin gaa-izhichigeyin? Aaniin gaa-izhichigeyin? Aaniin gaa-izhichigeyin? Noongom gaa-dibikak. Mii ekidoyin tonight. Noongom gaa-dibikak. Gakina maamaw. Aaniin gaa-izhichigeyin noongom gaa-dibikak? Aaniin gaa-izhichigeyin noongom gaa-dibikak? Mii gwayak. Gii-wiisini Margaret, gemaa ingii-wiisin gii-ikido. Aaniish ekidong o'o? Ingii-wiisin. Bekaaj giga-ikidomin. Ingii-wiisin. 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 Mii gwayak. Miish gii-gagwedwe, what are you going to do tomorrow? Gimaamikawi na aaniin gaa-ikidod iwe? Aaniin waa-izhichigeyin waabang? Wegonen iwe gaa-ijigaadeg waabang? Tomorrow. Haaw, giinitam ikidon. Aaniin waa-izhichigeyin waabang? Aaniin waa-izhichigeyin waabang? Aaniin waa-izhichigeyin waabang? Mii gwayak. John has to work tomorrow morning. Aaniin ekidong o'o? Inga-anokii waabang gizhebaawagak. Gojitoon o'o. Waabang gizhebaawagak is tomorrow morning. Ikidon. Waabang gizhebaawagak. Waabang gizhebaawagak. Waabang gizhebaawagak. Maamaw giga-ikidomin. Inga-anokii waabang gizhebaawagak. Ninga-anokii waabang gizhebaawagak. Inga-anokii waabang gizhebaawagak. Mii gwayak. Aaniin enendaman gaa-ijigaadeg aan ezhisej maadanokiiyin? What time do you work? Giinitam ikidon. Aan ezhisej maadanokiiyin? Aan ezhisej maadanokiiyin? Aan ezhisej maadanokiiyin? Mii gwayak. 6 a.m. Mii apii maadanokiij. Ikidon owe anishinaabemong. 6 izhisej. 6 izhisej. 6 izhisej. Mii gwayak. Margaret ikido, wow, that's early. Ikidon. Iyoohoo, nindawaa wiiba. Iyoohoo, indawaa wiiba. Iyoohoo, indawaa wiiba. Mii gwayak. Ji-nibaaj John, aaniin gaa-ikidod? Indaa-gii-nibaa, gemaa I should sleep. Ikidon. Indaa-gii-nibaa. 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 Mii gwayak. Zhigwa aaniin gaa-ikidod Margaret? Have a good sleep, gemaa mino-nibaan. Ikidon, mino-nibaan. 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 Mii gwayak. Niizhin ikidowag later. Ikidon iwe anishinaabemong. Baanimaa apii. Baanimaa apii. Baanimaa apii. Mii gwayak. Haaw, mii iwe minik. Miigwech e-gichi-anokiiyin. Anishinaabemon daso-giizhig. Baanimaa apii.